Bonjour. Bonjour. Cossí vos apelatz? Jean de Causse. E quora sètz nascut? Lo 14 de mai en 37. En 37, e aicí a Boason? A Banc. A Banc de Bertolena? A Banc de Bertolena, n'i a pas qu'un. Sai pas. E cossí sètz vengut a Boason? Per çò que la miá maire èra de Boason. Ah. Lo mieu grand-paire mairal èra de Gavernac, aicí, e la grand-maire èra del Colombièr de Boason. Ah. Partiguèron a París coma un fum de monde d'aicí, e tornèron a la retirada en 29 aicí, crompèron lo Calzièr. Ah. Ah, va plan. E los parents de qué fasián? Mos parents, mon paire e ma maire èran païsans. A Val, a Banc. A Banc. E mon paire siaguèt prisonièr pendent la guèrra, tornèt en 43. E fasián valer una bòria, una bòria de, oh, i aviá sèt vacas, un parelh de buòus, un èga. Ah. Èra una bòria de Causse? Ah, non, de Rogièr, de Rogièr. I aviá un camp del Causse, tot lo rèste èra Rogièr. Ah, oh. Ah. E vos, de qu'avètz fach? Ieu siaguère mèstre d'escòla, per çò que, quand agère 10, 11 ans, lo mèstre diguèt: "Ce petit, il fera instituteur." E agère pas drech a la paraula, m'envoièron al licèu a Rodés e faguère instituteur. Aquò vos agradèt quand même? Ò ben, m'i faguère, m'i faguère. E l'escòla èra a Banc? A Banc i aviá una escòla que barrèt en 56, ieu crese, bastiguèron una escòla nòva, que barrèt en 60, sai que, en 60. E vos, vos sètz passejat un pauc? Ah, per me passejar, me passegère. Per çò que dintrère coma, cossí s'apelava? Suppléant éventuel. Aquò fa que me passegèron del nòrd al sud de l'espartament pendent 3 ans, davant que siaguère un pauc pus estable. E en defòra del departament? Ah non, jamai. Non? Ah non, los mèstres d'escòla demoravan dins lo departament. Ah, ò. E ende avètz començat lo primièr còp? Arbiu. Arbiu. 3 setmanas. Ah, ò. E après, sètz demorat lo mai? Oh, ieu crese que la premièra annada faguère sièis remplaçaments. Oh. Ah, ò. Ah, ò. La segonda tanplan, pièi s'apasimèt un pauc. E cossí avètz fach? Caliá demenatjar cada còp? Ah, oui, preniá una valiseta e l'autobús, e anave a l'otèl. Ah, ò. Ò. Ah. E après, lo... Aquò fa qu'a la fin del mes, me demorava aquò d'aquí. Eh ouais. Ah, ouais, caliá tot pagar. Ah, ben, caliá pagar l'otèl. Eh ouais. Caliá aver aimat lo mestièr. Non, caliá aver besonh de trabalhar. E après, lo pòste lo mai qu'avètz avut, lo... Demorère 1 an a Terondèls. Ah, amont, amont. Ah, ben, ò. 1 an a Terondèls. 3 meses a Dosalbà de Terondèls, l'annada après, e puèi partiguère a l'armada. Ah. A l'armada i demorère 3 meses, per çò que siaguère faible de constitucion, me diguèron. Ah. Aquò fa qu'escapère a l'Algèria e tot aquò. E ouais, per çò que sètz nascut a la missanta epòca. Ah, ouais, ò. Ah, totes los amics d'abans qu'i partièron. Ouais, ouais. Manca ieu. Ah, ò. E après l'armada? E ben, après l'armada, tornère partir a Castalhac de Golinhac. Ò. 3 meses. E pièi nos maridèrem, amb la femna, anèrem a Mandalhas. Ah. 2 ans a Mandalhas, e aquí èrem, cossí dire, èrem mèstres titularis. Ela tanben? Ela tanben. Ah, ò. Aquò fa que lo cople podiá trabalhar dins la mèma escòla? Ò. Ah. E avètz fach aquò tota la vida? Coma nos passegèrem, Mandalhas, Sant Martin de Lenna, Canac de Durenca, Cuescas, Sant Julian de Rodèla, nos passegèrem. E cada còp aviatz dos pòstes? Ah, ò, ah, ò, cada còp, ò. Ah, ò. Dins l'atribucion dels pòstes, i a totjorn los pòstes unics, los pòstes dobles. Non. Mès caliá que los dos siágon liures al meme temps. Ah, mès qu'èra previst. Ah, èra previst. Ah, bon. E nos podètz dire cossí avètz aprés a parlar aquela lenga en estent regent, mèstre d'escòla? Caliá pas parlar patoès a l'escòla. E ieu crese, tant que me sovengue, que la mèstra nos l'interdisiá pas jamai. N'aviá pas besonh. Quand èretz a Banc? A Banc. Ieu crese que quò èra dins la legislacion non dita. A l'ostal, los parents nos parlavan francés. Mès cresi que la maire del paire parlava occitan, mès lo domestic que veniá tot còp, quand mon paire èra prisonièr, per laurar, per la fenason, per la meisson. E pièi, ieu crese que dins Banc, totes los òmes parlavan patoès. Quò fa que nos tombèt dins l'aurelha, normalament, normalament. L'avètz atapat? Non, eh? L'avètz atapat? Ah, l'avèm atapat sens nos trachar. E es que, de vòstre temps, avètz vist de pichons qu'arribavan a l'escòla ambe vos e que sabián pas lo francés? Mès... E pièi, quand intrère al licèu, ieu crese que compreniá l'occitan, mès o parlava pas. Mès i agèt en 52 una lei Deixonne que autorizèt l'ensenhament facultatiu de l'occitan al licèu, e ne profitère. E ieu crese que l'ai aprés ambe de monde que o aimava. Ouais. Mès a Monteliet, sai pas. Ah, si, Monteliet. Oh. Louis, Jean? Jean Monteliet, ah, non? Ouais. Oh. E me demandava s'aviá agut, agère un efant a Terondèls que parlava pas francés. Arribava de la presquila de Laussac, sul lac de Sarans, e lo paire me venguèt veire la velha de las vacanças de Nadal. E me diguèt: « À la rentrée, je vous amènerai le petit, mais il parle pas français et il est un peu sauvage. » Parce qu'à Laussac, il y a que nous deux, ses parents, et le ménage voisin, c'est des vieux et ils parlent pas français non plus. E quand arribèt aquel efant a la dintrada del mes de janvièr, èra un sauvatge. E que lo paire lo me menèt dins la classa e que se mainèt de partir, aquel efant se metèt a urlar, a cridar coma un fat. Lo paire demorèt un pauc, e pièi, al cap de mièja orada, li diguèt: « Vos cal partir, me n'ocuparai. » Pendent mièja orada, quò siaguèt una crisa, me balhava de còps de pès pertot, cridava, quò èra pas possible. E sabiá pas parlar un mot de francés. E quora èra aquò, avètz dit? Quò èra, Terondèls, quò èra en 57. Ah, quand même. Ah. Quò èra en 57. E aquò dintrèt, lo francés, quand même? Aquò dintrèt? Dificilament. Ah, ouais. Ieu crese que pendent, li calguèt 3 meses, au mens, per dire de conóisser lo nom de sos camaradas, e per çò que aviá pas enveja de conóisser quau que siague. Voilà, un sauvatge complet. Sabètz de qué es devengut? Oh, 15 ans après, sai pas cossí, i aviá una fèsta a Laussac. I anèrem, mès sai pas cossí i anèrem, o sabiam pas, i sèm tombats exprès, e l'ai vist, l'ai reconescut. Bèl, donc, aviá 20 ans, 23 ans, smoking, nœud papillon, e assurava lo servici de... Coma aquò, tot pichon, l'òm pòt pas preveire çò que devendrà qualqu'un. E, oh, ah ouais. En 52, es aquò? En 52? 57. 57. 57. Es pas de creire, eh? Ah bon? E vos, de vòstre temps, quand sètz dintrat a l'escòla, n'i aviá que sabián pas lo francés? Ah non. Non. Pas cap. Ah, òc. Ah bon? Ieu crese çaquelà que, dins Banc, los qu'èran de mon atge, per çò que ieu crese que soi lo sol, ara, amb mon fraire, n'i a pas cap que sache tenir una conversacion en occitan. Ah, òc. E lo fraire me disiá, n'i a pas briu, que quand volián dire qualque mot d'occitan, se rescondián entre la glèisa e l'escòla, quand la mèstra survelhava la recreacion de l'autre costat. E es que vos, dins la classa, vos es arribat de parlar, d'utilizar l'occitan per aprene quicòm en francés? Oh non, o belèu, me soveni pas. L'accent circonflèxe o coma aquò? Non, me soveni pas. Qu'èra una pichòta tecnica, non. Mès çò qu'ai fach a Sant Julian, amb los enfants, avián la possibilitat d'escriure de tèxtes a l'ostal, a l'escòla, ont que siague, e los legissián a l'escòla, e d'unes qu'èran causits èran imprimats per far un jornal escolari. E podián escriure en occitan. Ah. E los caliá corrijar per çò que l'ortografa èra un pauc particulièra. E n'i aviá qu'o fasián? Ah, òc. Ah, òc? Ah, òc, òc. Ah, e l'avètz conservat, aquò? Non. Eh ouais. Non. L'ai conservat un moment e pièi a disparetut. E es que pensatz qu'aquela lenga poiriá morir? Non, pecaire. Ausissètz la television? Legissètz la pressa? I a pas de... Es pas dins la societat. Ah non? Eh non. Mès çaquelà dins 50 ans parlarem anglés. Aquò se pòt pas. Eh. Eh ouais. E lo francés crevarà coma l'occitan es en tren de crevar. Aquò se pòt pas. Bon, anam parlar de la guèrra. Es que avètz qualqu'un dins la familha qu'avètz fach la guèrra de 14? Lo mieu pepin d'aicí, òc. Ah, òc. Ne parlava pas. E èra tornat. Non, es retornat. Non, ne parlava pas. E vos sabètz ende èra anat e tot aquò? Non, res, res. Ah. Res. E lo papà de la mamà? E lo papà de la mamà. Ouais. E lo papà del paire l'ai pas conegut. Ah. E la guèrra de 40, nos avètz dit que... E la guèrra de 40, mon paire siaguèt prisonièr de 39 a 43. Ah, quand même. E avètz de sovenirs un pauc, vos? D'aquel temps? D'aquela periòda, n'ai dos sovenirs. Ieu crese qu'aviá, aquò èra en 44, quand los Alemands tornavan montar davant lo front de Normandia. Me trobave amb lo paire de la mamà. I èrem sovent aicí al Calcièr. E anàvem copar de milh. Donc aviá son volam, ieu lo mieu volam pichon, la miá cordeta per far mon faisseton. E arribàvem per anar al camp del maís, del milh, e passàvem al ras de la rota. E passèt un camion d'Alemands, i aviá un camion, un camion descobèrt, d'aures, i aviá dos rengadas de soldats alemands assetats e al mièg un canon. E lo papin demorèt coma una estatua. Diguèt pas mot, mès me'n soveni. Lo sentiguèri, cossí dire, oui, estatufiat. E ouais. Es a dire que es lo pepin qu'aviá fach la guèrra de 14. Aviá fach la guèrra de 14. Ah, òc. E ouais. E n'ai un autre sovenir, qu'èrem totjorn en 44, èrem a Banc amb un amic, e nos passejàvem coma fasiam d'abituda, i aviá pas escòla, qu'èra al mes de junh o d'agost. E ausiguèrem un bruch, un bron. Agachèrem en l'aire e i aviá una escadrilha d'avions que passèt naut, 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 mès, sai pas, 50, 100, 200, sai pas. Ne demorèrem aquí moquets. Ah, òc. Vos sovenètz d'aquò? E del 15 d'agost de 44, aquí me'n sovene tanben. Lo 15 d'agost, quò èra la fèsta d'Abonc. Quò fa que lo matin, amb mon grand-paire, partiguèrem del Calcièr, ont ère totjorn practicament, per anar a Abonc, quò èra la fèsta, per dire de manjar a l'ostal. E dintrèrem lo ser, a pè totjorn, en seguent la linha que se ditz ara la voie verte. E quand dintrèrem, lo ser, quò èra 7 oras, 8 oras, sai pas, la memè me diguèt: « Allez, viens, on va chez tata Renée. » Dintrère pas a l'ostal. Tornère partir e sèm anats a cò de la tata Renée, es a dire la filha, la sòrre de la miá mamà. E anèrem a Codornac. Èra maridada amb un vièlh de Codornac e dormiguèrem aquí. E lo lendeman me venguèron cercar. Quò èra lo 15 d'agost de 44, e dempièi, çò que s'èra passat. Lo maquís aviá fach saltar la rota del costat de Najac. I aviá un grope d'Alemands a Boason que diguèron lo mèra, e tornam montar sul front de Normandia, diguèron al cònse de l'epòca, quò èra Ratièr, ieu crese que se sonava: « Si la route n'est pas réparée demain, nous faisons 50 otages dans Bozouls. » 50 otages, quò vòl dire 50 mòrts. Quò fa que lo mèra envoièt totes los joves, quò's Bodon, lo mèra que li succedèt, coma diguèt, èra jove a l'epòca. Envoièt totes los joves dire, dins totes los ostals: « Partètz, partètz, anatz dormir dins los camps, ont volretz, mès daissatz los ostals desèrts, que i age pas degús dins Boason. » E dins la nuèch, lo maquís faguèt saltar lo Pont d'Alenc sul Dordon. Quò fa qu'aquela equipa d'Alemands partiguèt davant Vilacomtal, e i agèt una batalha a Vilacomtal pro, pro importanta. Fa que vos èretz pas dins Boason, mès o avètz fach quand même. E o ai viscut per çò que arribère, tornère partir e lo lendeman tornère. E o avètz sachut après còp? Oui, o sachère après còp. E me diguèron: « Le maquis a fait sauter le pont d'Alenc. » A 7 ans, lo maquís, qu'èra aquò? Lo Pont d'Alenc, lo coneissiá pas, aquel mossur Alenc. E far saltar un pont, far saltar un pont. I comprenguère pas res. Mès quauque temps après, lo grand-paire me prenguèt per la dralha que passa la Vigariá, tornèrem davalar sul Pont d'Alenc, e lo vegère en tren, èran en tren de lo tornar bastir. Ah, e aquí avètz comprés de que quò voliá dire de far saltar lo pont. Sai pas, ara ai comprés, mès calguèt de temps. Ah. E a l'ostal se'n parlava, l'avètz ausit, n'avètz ausit parlar de tot aquò a l'ostal? Oh, mès ieu crese que, maquís. Si, me sovene que lo fraire de la nòstra mèstra d'escòla èra al maquís. A 7 ans, « Raoul est au maquis », quò voliá pas dire res. Mès passava dins los ostals per cercar de qué manjar. E quò agradava pas, aquò d'aquí, dins Abonc. Ieu crese que tot lo monde èra pulèu del costat de Pétain, pulèu que del costat del maquís o de De Gaulle. Bon, e la guèrra d'Algeria, l'avètz E ben, i ai escapat, mès totes los joves de mon atge d'Abonc i partiguèron. I partiguèron. E ne parlavan quand tornèron? Non. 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 Lo primièr que i anèt, quand tornèt, demorèt sièis meses sans parlar a degús. Quò èra pas un parlaire, mès pendent sièis meses parla pas a degús. E los altres i èran pas totes en mème temps, per çò que quò èra echelonat sur dos, tres ans. Mès aviam fach una fèsta a Abonc, un bal, una fèsta, e tot lo benefici lo renvoièron a cadun un tròç d'aquel argent. E París, alara, nos avètz dich que aviatz de familha amont? Los parents de la mia maire èran partits a París. Ah, e nos podètz dire de qué èran anats far amont e quora èran montats? E quora montèron, sai pas. Tornèron en 29. Tornèron en 29, definitivament. Tornavan tot còp perque avián crompat aquel ostal en 20, donc lo temps de la far petaçar. E de qué fasián? Avián un cafè, un otèl? E ben, ieu cresi que comencèron coma garçon de cafè, filha de sala, pièi carbon, coma totes. E acabèron coma, avián un restaurant al Pont de Saint-Cloud. Ah. E vos avètz pas jamai avut l'idèia d'i montar? Si. I anèrem amb la femna, i anèrem pendent una setmanada amb la maire. Que donc i aviá viscut. E nos passegèrem un pauc per París, que reconeissiá pas, a part, ah, on a été ici, boulevard des Batignolles, boulevard Magenta, oui, mais pièi, París, qu'èra completament diferent qu'en 20 o 25. E quand aquel monde, los que avián reüssit, que avián ganhat d'argent, quand tornavan al país, cossí lo monde d'aicí los agachavan? Oh, aquò èra una tradicion que lo monde monte a París e torne. Mès que, se me sovene, en 29, i agèt un crac, que se ditz, e tot lo monde siguèt arroïnat. Aquò fa que l'ostal èra plan, plan restaurat, sai pas se ditz, mès lo grand-paire aviá doas vacas e 4 ectaras de tèrra per dire de viure, dos òrts, un davant l'ostal per l'ivèrn, un darrèr l'ostal per l'estiu. Aviá fach fortuna. Ah ben, la fortuna, oit. Partiguèt en 29. Aquò fa que me sovene d'aver vist de monde de Boason venir cercar de lach al Calcièr. Ah, e aquò s'apèla lo Calcièr, l'endrech ont avètz l'ostal? E per de qué aquò s'apèla lo Calcièr? Per çò que i aviá un calcièr. E s'i fasiá de calç, mès sabe qu'en 1868 foncionava. Mès mon grand-paire me diguèt que l'aviá pas, el, jamai vist foncionar. E sabètz pas d'ont venián los païsans que venián cercar de cauç e tot aquò? Ah ben, aquò èra pas pels camps, aquò èra per bastir. Ah, aquò èra per çò que sul Causse i a pas besonh tant qu'aquò de calç. Non, pas talament. Mès belèu que venián de luènh? Ah, se pòt. Òc. Ah ben, n'avèm ausit de Segalar que montava a Flavinh, que anava a Sebasac. Oh, mès belèu pas jusqu'a Boason. Belèu pas, non. Sai pas. Belèu los Costobís, o alara los vesins de Dordon, de còsta Rogièr. Bon. E ben, avètz enveja de contar quicòm sul Boason o sus un personatge que vos a agradat o belèu sul vòstre parcors al nivèl de l'occitanisme? Soi pessimiste. Mès me soi batut per l'occitan, amb de monde que son mai o mens mòrts, amb Lafont e de maites. Robèrt? Ò. Lafont? Ah, ò. L'avètz conegut? Un pauc, un pauc, o pas gaire. Mès dirai pas que me soi apasimat, mès ai pas gaire d'espèr. Vos dise ben, dins 50 ans parlarem totes anglés. Ne tornarem parlar. Fa que avètz participat un pauc a de causas bèlas al nivèl de l'occitanisme, al nivèl de Larzac, benlèu, al moment de la lucha. Ah, ben ò, ben ò. Ò? Ò. Avètz conegut... Anère bastir la jaça de la Blaquièira. Ah, i èretz? Ah, ò. E Bodon, l'avètz vist? Ai parlat amb el un còp o dos. Èra un amic que lo coneissiá e l'anèrem veire. Ah. E Molin? Ah, Molin, non. Non. N'ai pas conescut Molin. E Molin es mòrt après? Ai legit Molin coma Bodon. Ah. E aquò vos agrada encara de legir d'occitan, de... Ah, mès ò, ah, mès ò, ò, ò. Bon, anam far lo jòc dels sovenirs. Alara, es que vos sovenètz una bestisassa? N'avètz pas fach de bestisas? Pas jamai. Au banc, aval? Me sovene d'una, per çò que, amb lo fraire, siaguèrem punits sul pic. E la punicion, me'n sovene. La bestisa, jogàvem lo ser, amb d'amics, sus la plaça, e nos sonèron per manjar lo ser. Aquò dintrèt aquí. E ne tornèron sonar. La mamà se metiá a la fenèstra. Gilbert, Jean! Oui! Pensa-te. E quand arribèrem al bas de l'ostal, la pòrta èra clavada. Faguèrem lo torn de l'ostal, la pòrta de darrèrs èra clavada. Tornèrem davant. E la mamà nos venguèt durbir. Allez, au lit, tous les deux. Sens sopar. Sens sopar. E nos anèrem jaire, aquò èra pas un problèma, lo talent nos aviá passat. E 5 minutas après, la mamà venguèt. Vous voulez manger quelque chose ? Non. Èra brava. Èra brava, e nautres èrem... Caputs. Caputs. Ah, ò. O caputs o vexats, eh? Ah, oui. Non. Moquets. Moquets, ò. Bon. E après, un gost o una odor de l'enfança qu'èra bon? Aquò's puslèu quicòm qu'èra pas bon. Ah. Aimàvem pas, lo fraire e ieu, l'api. L'api voliá pas davalar. E un bèl jorn, la salsa èra un pauc diferenta, e nos lo presentèron coma: Ah, mais non, c'est plus du céleri, c'est du macaroni du jardin. E aquí nos agradèt. I a totjorn un biais de trompar lo monde, de trompar lo monde. E quora avètz sentit pel primièr còp lo vent de la libertat dins vòstra vida? Sai pas se jamai soi estat liure. O totjorn, benlèu. O pas jamai. Per çò que i a lo monde, i a la societat, e sèm aquí dedins. La libertat, de qué vòl dire? La cal cercar. La cal cercar. Sai pas se l'ai trobada. E bon, nos avètz dit que èretz pessimiste, mas es que avètz un espèr, un vòt qu'avètz enveja de far per l'avenidor? Jo me dise, mas quò's un espèr de fat, jo me dise que se volèm sauvar lo monde, pas l'occitan, lo monde, cal tornar venir paures. Viure de pauc. E si que non crebarem totes, riches o paures.